Djavadjavay tucu a kadjamadjaman na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai a sulatan. Imaza i tua 11 a kayan, imaza i tua 4 a karan patje 7 a karan. 希伯來書11章4節到7節。Mavan a saluan ni Yapo a sinika tjaparavac nua sinipagawgaw ta Cemas nimadju tuazua ni Kain. Au pinaka tua saluan a sinika mazenger tua Cemas sa pakananguaqi timadju. Ayatua kinaleva nua Cemas a sinipagawgaw nimadju. Pai namacay anga, ljakua ivivuanan a masa mavan azua saluan. Mavan a saluan a sinialap tjai Inu, sa inika namacay timadju, au inianga ka namadjumak timadju, ayatua inalap anga nua Cemas. Au ka pasusangas tua alapen, sinipasekeljang anga i tua sisiu tu kalevalevai anga nua Cemas. Au nu neka nu tja saluan a caucau, iniangata katjen a uri kalevain nua Cemas. Ayatua a sema tjaiqayaw ta Cemas a caucau, nakuya nu inika masalu tu izua a Cemas. Sa kasalu uta tu uri pagawgawen nua Cemas tua pakaleva azua marka na salinga a kimikim tjaimadju. Ti Noya masa saluan sa kilangda tua sinipakipapaulingaw nua Cemas, tua patjara zua inianan ka pacuni. Pai sa kasengseng tua varukur, tua sipaseljingan tua cemekemekelj. Au pai, kemasi tua saluan nimadju a sinika makaya a pakapasaliw tua i kacauan a caucau anga. Au saka pinakananguaq timadju nua Cemas a masa saluan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 信心影響力永存。 信心影響力永存。關於亞伯的一生，聖經記載的篇幅不多，但他並不是歷史軌跡中出現不久就被殺害和遺忘的跑龍套角色。 雖然描述亞伯事蹟的經文不多，但每個字句都激勵無數人的信心。希伯來書提到的信心故事，第一個上場的角色給了亞伯，目的是挑旺人對信仰的堅持和火熱。 作者不是要塑造一個讓人崇拜的英雄，而是要引導人看見上帝的榮耀。他在歷世歷代保守那些堅守信仰、忠心敬拜他的人。讓我們放寬心，不要怕死亡吧。因為從亞伯開始直到末世，就算人們可以抹殺上帝子民的肉體，卻不能使他們的靈魂沉默。 那些虔誠敬拜、信仰忠貞而犧牲的殉道者，堅持信仰直至末了，他們的生命是後世信徒的信心典範，並永遠具有影響力。 Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipapupicul tu amana semapazangal aravac tua saluan, nakuya nu ika tjen a semapazangal tuaicu a tja kinitjaevan tua tja Cemas a saluan. Sa tucu a sina'apulu a kai imaza i tua 4 a karan. Mavan a saluan ni Yapu a sinikatjaparavac nua sinipagawgaw tua Cemas nimadju tuazua ni Kain. Au pinaka tua saluan a sinikamazenger tua Cemas a pakanangua'i timadju. Ayatua kinalevan nua Cemas a sinipagawgaw nimadju. Pai, namacayanga ljakua ivuivu anan a masa mavan nazua saluan, aicu a kai nua Cemas. Saka titjen, aicu a tja saluan i tjaiyaw tua Cemas tjayaw. Nu ika tjen a namasalu angata tua tja Cemas tjayaw. Inika tjen a uri namakaleva tua tja Cemas. Ayatua aicu a tja vinarungan, liaw anan a tja salingan, liaw anan a tja kemacauan tua tja kiniparaing tua i kacauan tjayaw. Saka izua nu palemek nu paru titjen, izua nu vaik tjen a kikavilad, izua nu ika tjen a nakemasaluan tua tja kinitjaivan tua Cemas. Saka pasemalaw tucu, padazeka tjanuitjen. Kumalji a namatainu a tja kinikacauan a tja siselapay, kumalji a papacain tjen nua timaimanga. Nu nakemasaluan itjen i tjaiyaw tua Cemas, tjara kinalevan nua Cemas, ui macai tjen, ljakua nagemawgaw tjen tua mana tja kinasaluan a tja kina kipaparangezan, saka namakay tjen a namakaleva tua Cemas. Sa titjen, nakuya nu ika tjen a kipapaulingaw tua tja kinitjaivan tua tja Cemas. Lja tjen a napacual tjai Yapu a saluan a sinipagawgaw nimadju kinalevan nua Cemas. Tja kizapatjaw a kinemnem a tja kinitjaivan tua Cemas, aki namakaleva a Cemas, aki namakaparaing a Cemas tua tja kinitjaivan tua tja Cemas. Saka lja tjen a gemalju a kinemnem, pasemalamalaw tjanuitjen, kisamuljaw, kemasalu angata tua Cemas. Kumalji a matainu a nu siselapay, a vilivililjan anga, tjara mavan anga a tja sigawgawan tua mana manguaqan i tjaiyaw tua Cemas. Ayaya pasemalaw a papupicul tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. 信心影響力永存。 Palalaut anga napupicul, namezangal, namapazangal aicu a saluan, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我們的生命要與上帝保持密切關係，因為恆信上帝而得到的悅納， 就是蒙福的生命。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, lja tjen a na gemalju a kinemnem, saka namakay tjen a na izapa tja kinemnem tua mana tja kinitjaivan tua Cemas. Ayaya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman tua uri tja sikinemneman, lja tjen a na gemalju a kinemnem, aya ka na pasemalaw ka inuli. 上帝啊，謝謝你讓我們有許多美好的信仰榜樣可效法。 求你保守我藉著信心得著你的讚許。奉主耶穌的名禱告，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a miseseljang. Semupu, kiljaruay tua kai nua Cemas, lja tja pinaene sa tja pasusuin, saka namakay tjen a namasan kakicualan nua timaimanga tua mana tja kinitjaivan tua tja saluan i tjaiyaw tua Cemas, sa ika na pasemalaw saka maljimalji. Nu izua inika namaljenguaq a ku sinupuan, lja mun a pacikatanga mapuljat, saka maljimalji. Lja tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。